Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan baru dosa. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong dosa rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureueng. Nyang keu maksiet luar biasa ureueng nyoe. Aci neueu dosa ureueng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh hana teumé peugah keu mulod. Dosa ureueng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông. Buka aurat, buka aurat dosa rayeuk, kon dosa ubeut, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureueng meu'en bola sôk siluweue puntông. Na tom neueu ureueng meu'en bola sôk jakrong? Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en bijéh, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en bibi kon sôk siluweue puntông, maka uroe nyoe peumeurintah ipeugah. Nyan lheueh poh peurumoh di ureueng agam, ka keuh meunyoe na galon, ba galon keudeh. Ma meunyoe cureh lheueh geupoh peurumoh ho geujak, keudeh bak kubu cahit lapang gak. Geupike ngat tamah geunyang seuloteng aji teukureueng. Inan wet-wet, wet keunoe, wet keudeh peubeungoh uroe. Ha, meunan. Meunyoe na galon, ba galon, meuhana, meulasah kan? Atawa bak keudè kupi ju teungeut inan hana dua bang, hana kuwoe lé, hana paih sagai ulèe ku padai, padahai kan ulèe nyan hana paih, ulèe peurumoh ka teungeut. Ya kan? Ha, nyan meulhèe uroe hana peue peugah haba ngon ureueng inong tingat. Nyan lhèe uroe tiep woe u rumoh, kheun lakoe. Bang geuwoe lakoe, kheun lakoe ka peugah, "Ih, dua ni." Zoe lé peurumoh, "Ih, ih." Paih gak gèe paih bui. Gak geudah na. Nah, ya, lhèe uroe. Tapi meunyoe na meusigoe minggu lé nyan, geuwoe lakoe. Keu lakoe, "Yak tajak keudeh yak, ha? Tajak u Jeunieb dak pajoh pinsu." Aminah sidroe dara dalam duson. Nyang anggon mamèh seureuta meupeusona, meubudi, akhlak jroh sopan ngon santon, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, tacok tauladan bak Aminah. Hai dara lôn sayang, tacok tauladan bak Aminah. Ibu. Sabab ekonomi ureueng Aceh lôn peugah ilôn ka lagoe ureueng meukilah jih, tajeuet urot hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Óh na barang hana meuhoba, óh hana barang meuhai. Asai panen capli hinoe Pidie sabe reundah jatoh hareuga, dari 100 tinggai 13 ribèe ka panen. Tajak u blang hana baja, óh takeumeukoh murah padé, nyoe putra ka. Jadi nyoe bandum kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian keutinggalan ekonomi. Karena pakon? Geutanyoe lagèe puasa tan fitrah. U donya hana toe, u langèt harab. Barang até panen tapajoh leubeh tapeuleupah hanseb. Tapajoh leubeh, tajok u luwa hanseb. Kon lagèe puasa tan fitrah, lagèe neugara cari tapi gasien. Jadi hana mau culo nyan. Jadi kaum muslimin mungkin dengan ada pemekaran, tambah kemajuan ureueng Aceh. Le geutanyoe ramé, mudah-mudahan insya Allah Aceh suatu saat akan jaya. Imum Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi teungku cèk kosong ijok lé raja Arab. Ijok cèk kosong ikheun, ha, droeneuh nyoe gaji hana peugah droeneuh. Padum nyang neulakèe, tuléh ju. Meusti geutuléh ya, ilôn 5 miliar sithon. Ijok 5 miliar. Nyan ban jeuet keu imum di Masjidil Haram. Meusti geulakèe ilôn 10 miliar. Ka 10 miliar ijok. Nyan ban jeuet keu imum di Arab. Cèk kosong ijok. Iya cèk. Cèk ka na soe ipeukusong that geulit ma geuh. Keu teungku imum, cèk ka na soe ipeukusong. Iteumeung koh lom. Kirém pèng bak rekening ka koh pajak. Buleuen 17 Agustus koh lom keu ék pineung. Itu teungku imum lagèe ék pineung. Adak meudeh ka ibi bonus sigaga. Ya, hana ikoh lom. Lumpu pajak badoe.